Ingat, Dia sonde ketuk dengan hamar ko tuki kuat-kuat. Dia ju sonde angka batu ko lempar, sonde. Dia ketuk pelan-pelan. Ketukan cinta kasih. Ketukan rahmat. Ketukan anugerah. Dia ketuk dengan hati yang begitu. Bapa mama samua yang suka dengar renungan di mimbar UBB GMIT, ini hari kotong ketemu lagi buat bacarita. Ma dahulu dari itu, mari kotong sembayang, minta Tuhan pung Roh Barisi pimpin kotong di ini bacarita. Kotong sembayang. Bapa manis di sorga, Bapa su kasi kotong firman yang tatulis di kitab suci. Kotong musti balajar dari firman ini. Tagal itu kotong minta Bapa kasi kotong juga Roh Barisi di kotong pung hati, ko kasi kotong pikir panjang, hikmat, kotong bisa mangarti Bapa pung kata-kata di kitab suci yang ini hari kotong akan baca. Pakai Tuhan Yesus pung nama. Amin. Bapa mama semua, kotong dengar bacaan dari Wahyu pasal 3 ayat 14 sampai ayat 22. Wahyu pasal 3 ayat 14 sampai 22 dalam bahasa Kupang. Ais Manusia Tulen sambung Dia pung omong lai bilang, "Yohanes, sakarang lu musti tulis surat tarakhir. Dia pung bunyi bagini: Buat jamaat di kota Laodikia. Ini surat ni dari Beta, Yesus, yang orang pange bilang, 'Yang Batul'. Beta ni salalu omong batul-batul Tuhan Allah pung kata-kata. Deng samua-samua yang Tuhan su bekin asal dari Beta. Beta su lia bosong ada bekin apa di Laodikia sana. Ma bosong ni karmana? Panas sonde, dingin ju sonde. Kalo panas na panas batul-batul. Kalo dingin na dingin batul-batul. Ma tagal bosong pung hati satenga-satenga, Beta mau sumbur buang sang bosong dari Beta pung mulu, sama ke orang sumbur buang luda. Bosong omong sombong bilang, 'Kotong ni orang kaya. Kotong idop bae-bae, sonde parlu apa-apa lai.' Padahal bosong pung hati su buta, sampe bosong sonde tau mana yang bae. Andia ko bosong su jadi sama ke orang miskin malarat deng talanjang. Jadi lebe bae bosong datang beli ame mas tulen dari Beta, ko biar bosong jadi orang yang batul-batul kaya. Deng beli ame pakean puti ko tutu bosong pung malu. Deng beli ame obat mata ko goso di bosong pung mata, ko biar bosong dapa lia kambali deng tarang. Kalo orang yang Beta sayang bekin sala, Beta togor deng hukum sang dong, ko biar dong jadi bae. Jadi bosong musti bekin lurus bosong pung hati, ko bosong batul-batul samangat iko sang Beta. Dengar bae-bae, te Beta su badiri di muka pintu, deng Beta ada pange-pange ko mau maso. Kalo ada orang dengar Beta pung suara, ais dia datang buka pintu, nanti Beta maso pi dalam ko botong dudu makan sama-sama. Orang yang batahan iko sang Beta sampe dia mati, nanti Beta kasi hak sang dia ko dudu parenta sama-sama deng Beta. Te Beta ju su batahan iko sang Beta pung Bapa, andia ko sakarang Beta dudu parenta sama-sama deng Dia. Naa, dengar bae-bae apa yang Tuhan pung Roh ada kasi tau sang Dia pung jamaat dong." Bapa mama semua, kotong bacarita mengenai ayat 20, sampe ta baca dia pung bahasa Indonesia, ais dia pung bahasa Kupang. "Lihat, Aku berdiri di muka pintu dan mengetok. Jikalau ada orang yang mendengar suara-Ku dan membukakan pintu, Aku akan masuk mendapatkannya, dan Aku makan bersama-sama dengan dia, dan ia bersama-sama dengan Aku." Bahasa Kupang bilang, "Dengar babae, te Beta su badiri di muka pintu, deng Beta ada pange-pange ko mau maso. Kalo ada orang dengar Beta pung suara, ais dia datang buka pintu, nanti Beta maso pi dalam, ko botong dudu makan sama-sama." Bapa mama samua, memang bahasa Indonesia pake kata mengetuk pintu, tapi bahasa Kupang pake kata pange-pange, oleh karna tradisi orang Kupang yang asli itu sonde kenal toki pintu. Dong hanya datang pange sa. Nah, kotong tau bilang, kalo ada orang yang datang toki pintu atau pange mau maso kotong pu rumah, itu kotong sebut tamu. Ma tamu itu ada macam-macam. Mungkin ada yang dia mau perlu sesuatu, kotong tolong sang dia. Kasi dia apa-apa. Kadang-kadang ada tetangga yang bangun pagi, dia pung api mati, dia son ada korek api, jadi pi di tetangga yang api idup ko minta api manyala. Pokoknya yang datang ko pange atau ketuk pintu, kotong pung pintu itu kotong sebut tamu. Ada ju tamu yang lapar. Jadi dia datang ko minta makan. Ada ju tamu yang dia jalan jauh su malam, dia son tau mau tidur di mana, jadi dia datang kotong pu rumah, dia pange, dia tanya, kotong kas dia tampa ko dia tidur dalam rumah. Itu samua tamu dong. Nah, ini hari kotong baca Wahyu 3 ayat 20 yang bilang, Yesus badiri di kotong pung muka pintu, ko ada pange-pange, ada ketuk sang kotong pung pintu. Yesus ini bukan karna Dia lapar ko mau minta makan. Bukan karna Dia son tau mau pi mana, andia ko datang ko minta numpang tidor. Bukan. Tapi kalo Dia datang di kotong pu rumah, Dia toki pintu, maka yang Dia maksud itu mau kas tau bahwa Dia sayang sang kotong. Jadi toki pintu di sini bukan pintu rumah yang kotong bikin dari kayu, seng, macam-macam, bukan. Pintu rumah di sini maksudnya pintu hati. Dia datang badiri di kotong di luar, Dia toki kotong pung hati, pange-pange ko kalo bisa, kotong buka kotong pung hati, ko tarima sang Dia. Ini kalimat yang bilang Yesus toki pintu ko mau maso ini, Yesus tujukan kasi orang Laodikia. Ini orang Laodikia dong ini, ini kota besar, kota yang kaya. Orang dong semua kaya raya di situ. Dong ada pung emas karna ada tambang emas di situ. Dong pung domba dong ju banyak, jadi dong bisa tenun kaen wol yang paling bagus di seluruh Asia Kecil itu waktu, ais dong kirim ko jual di mana-mana. Dong ju bikin separu ko jadi dong pung pakian. Dong ju ada semacam produksi untuk bikin minya obat supaya orang saki na taro situ. Pendek kata, kalo ukur menurut ini dunia pung mau, ini orang Laodikia dong sonde kurang satu apa juga. Dong pung pakian bagus-bagus, dong pung perhiasan emas ada banyak. Pokoknya semua lengkap, sonde ada kurang. Dong ju ada obat buat berobat orang sakit, berobat dong pung diri. Pokoknya idup paling enak sudah. Ma di ini Wahyu 3, Tuhan Yesus bilang, "Ei, tagal bosong talalu tasibu deng mau bagaya, bosong talalu tasibu deng mau pamer bosong pung harta, talalu tasibu deng batangkar tentang mau babagi harta dalam rumah karmana, sampai bosong lupa bahwa bosong orang Kristen. Lupa bosong pung iman. Bosong mengaku beragama, ma bosong sonde ada iman." Andia ko Yesus bilang, "Bosong ini panas ju sonde, dingin ju sonde." Sonde ada iman di Tuhan Yesus, walaupun dong ada agama. Sonde ada cinta kasih sang Tuhan Yesus. Dong ju sonde ada cinta kasih ko tolong orang laen. Tagal itu, Tuhan Yesus bilang, kalo bosong sonde ada iman, kalo bosong sonde ada cinta kasih, biar bosong orang beragama, biar bosong orang kaya, biar bosong pung pakian tabal-tabal, ma bosong itu sonde beda deng orang miskin, deng orang talanjang. Itu teguran yang karas. Ma apa Tuhan Yesus togor bagitu ais Dia angka buang sang dong? Memang Tuhan Yesus ancam mau angka buang. Ma Dia masih kasi kans kasi dong ko kalo bisa dong jadi bae. Kans yang Dia kasi itu yang Dia omong di ayat 20 ini. Dia bilang, bosong lia babae, biar mara bagitu ju bet son buang sang bosong. Beta ada badiri di bosong pung muka pintu hati ko bet ketok-ketok, beta pange-pange. Sapa sa yang dengar sang beta, beta maso dudu makan minum deng dia, dan dia deng beta. Di sini, Tuhan Yesus mau kas tunjuk bahwa Dia sayang Dia pung orang percaya dong. Dia sonde mau angka buang sang dong gampang-gampang. Dia pung sayang itu kuat mati pung. Andia ko Dia tatap badiri di muka pintu hati kotong masing-masing, ko pange sang kotong. Bayangkan sa, orang Laodikia deng kotong yang suka tasibu-ribu dalam rumah, entah rumah pribadi, rumah keluarga, rumah gereja, persekutuan orang percaya, tagal garagas doi pung mau, tagal batangkar deng harta, tagal mau baterek deng pakian bagus ko mau bagaya sana-sini, tasibu ko cari obat supaya hidup enak-enak sa. Sampai-sampai kotong pung iman kotong sonde urus. Sampai-sampai kotong pung cinta kasih kas Tuhan Yesus deng kotong pung sasama ilang samua. Nah, itu semua yang Yesus bilang, kalau orang su begitu, biar dia masih beragama, tapi dia su miskin dan dia su telanjang. Tagal itu, terhadap kotong yang orang miskin iman, yang telanjang dalam cinta kasih ini, Yesus datang badiri kotong pung pintu hati. Dia katok kotong pintu hati. Dia tunggu sa di luar. Sapa yang sonde talalu fo'e, sonde talalu tasibu, ko dia pasang telinga babae ko dengar sang Dia, lalu buka pintu ko masok. Nah, di situ Tuhan Yesus akan duduk makan minum sama-sama deng dia. Dia itu sonde maondor dari kotong, walaupun kotong tasibu dalam rumah ko lupa sang Dia. Yesus itu talalu sayang kotong. Dia itu kotong pung kekasih jiwa, kekasih hati, kekasih setia. Dia itu sayang sang kotong, sonde ada batas. Andia ko Dia pange. Ma yang hebat ialah, biar Dia sayang setengah mati, biar Dia pange, ma Dia sonde paksa masok. Dia sonde bongkar kotong pung pintu hati ko masok deng paksa. Sonde. Dia pung sayang kotong kuat mati pung. Ma Dia pung sabar ju son ada dua. Dia tunggu sa kapan-kapan ada yang dengar Dia pung suara ko buka pintu, baru Dia masok. Ini kotong pung tanggung jawab sebagai orang Kristen. Yesus selalu ada deka di kotong pung pintu hati. Ma Dia sonde paksa masok. Dia mau kotong buka kotong pung pintu hati. Itu kotong pung tanggung jawab. Kotong pung hati ini sama ke daun pintu yang sonde ada gagang di luar. Jadi orang dari luar sonde bisa buka. Hanya ada gagang di dalam. Jadi orang di dalam bisa buka. Nah, gagang di dalam itu artinya kotong yang pegang. Jadi biar orang toki, kalau kotong sonde buka, itu orang sonde bisa masok. Tapi kalau kotong yang pegang itu gagang pintu hati ko buka, dia bisa masok. Itu hebatnya Tuhan. Kotong harus brani bekin tenang diri dalam rumah. Kotong harus brani meditasi. Harus punya waktu berdiam diri, ko dengar Tuhan pung suara, kalo-kalo Dia pange. Jangan tiap hari di rumah cuma batangkar sa, tiap hari cuma satu urus dia pung tasibu sendiri, sonde baomong satu dengan satu, masing-masing fo'e deng dia pung urusan, ko sonde ada waktu buat dudu tenang ko dengar kapan Yesus datang. Kotong harus brani kas tenga kotong pung harta dunia dong. Kotong harus berdiam diri dengan sembayang, baca Alkitab, bersyukur. Sapa tau dengan itu, kotong bisa dengar Tuhan Yesus ketok pintu hati, ko botong buka pintu ko Dia maso. Ingat, Dia sonde ketuk dengan hamar ko toki kuat-kuat. Dia ju son angka batu ko lempar, sonde. Dia ketuk pelan-pelan. Ketukan cinta kasih. Ketukan rahmat. Ketukan anugerah. Dia ketuk dengan hati yang begitu. Maka kotong musti punya hati yang peka untuk dengar. Kotong tau dari Lukas 24 ayat 28. Waktu Tuhan Yesus bangkit dari antara orang mati, ada dua murid, Kleopas dan dia pung kawan, dari Yerusalem dong mau pi Emaus. Di tenga jalan Yesus dapa sang dong ko dong bacarita. Yesus carita deng dong begitu rupa sampe dong lupa dong pung susah. Ma pas sampe Kleopas pung ruma di Emaus, Yesus mau jalan terus. Tapi dong undang Dia. Undang Dia maso. Dong bilang, "Tuan, jangan jalan terus, hari su malam, biar Tuan nginap deng kotong. Kotong kas makan Tuan, siap tampa tidur, Tuan makan, besok baru terus." Ternyata sonde. Dia masok bukan jadi tamu, tapi begitu Dia masok di ini dua orang pung ruma, Dia jadi tuan ruma. Dia yang berkat itu makanan, lalu Dia yang bagi kas dong. Dia yang layani dong makan. Begitu ju deng kotong. Kalo kotong siap waktu ko dengar Tuhan Yesus waktu dia pange kotong, ais kotong buka pintu ko dia masuk, dia sonde bikin rugi kotong. Kotong sonde usa kuatir bilang botong pung makanan nanti kurang. Sonde. Justru karna dia masuk, dia kasi berkat di kotong pung makanan. Kasi berkat sehingga kotong makan minum dengan syukur dan kotong bisa hidup lebih baik. Tagal Tuhan Yesus sayang kotong, andia ko dia selalu ada waktu ko datang di kotong pung hidup, kotong pung hati, ko kasi berkat deng kasi tunju dia pung sayang dan dia pung anugerah kasi kotong. Tagal itu, bapa mama, kotong semua yang dengar ini renungan ini, jangan cuma tau tasibu sa dalam ruma. Jangan cuma batangkar sa, foe kiri kanan. Jangan masing-masing baterek kas tunju dia pung hebat dalam ruma. Jangan. Punyalah waktu dudu tenang-tenang ko dengar. Karna dia toki son pake batu. Dia sonde bawa sama ke lonceng gereja yang pake bom itu, puku sekali semua tangka dalam ruma. Sonde. Dia toki pelan-pelan. Maka kotong pung hati musti tenang untuk dengar dia toki, dengar dia pange. Orang yang sayang orang itu sonde masparak, dia pange ju bisik-bisik sa. Nah, kalo kotong batangkar di dalam ruma, kapan botong dengar Tuhan Yesus pung babisik? Tapi kalo kotong dengar dia pung suara, kotong buka pintu dia masuk. Maka dia akan kasi berkat lewat kotong pung makanan dan minuman. Ais dia pegang kotong pung tangan. Jalan di ini dunia dengan aman sampai di sorga. Ini kawan yang luar biasa. Andia ko kotong suka menyanyi, "Yesus kawan yang sejati bagi kita yang lemah." Ma kotong jangan lupa juga, Yesus bukan hanya badiri di pintu ko masuk sebagai kawan. Ada saat nanti dia datang sebagai hakim untuk mengadili kotong yang tasibu-ribu di dalam ruma ini. Kotong percaya dia dan kotong dapat tugas dari dia untuk kerja dia pung kerja. Kerja di dalam kotong pung ruma, di dalam kotong pung gereja, di dalam ini dunia, di dalam masyarakat. Kerja iko dia pung parenta. Ma kotong kerja sambil jaga-jaga, te nanti dia datang tiba-tiba. Dia badiri di muka pintu ko pange-pange. Kotong tanganga ko sonde dengar. Nah, bahaya. Kotong baca di Lukas pasal 12 ayat 35 sampai 38 bilang bagini. Yesus omong lai bilang, "Siang malam bosong musti siap sadia ko layani sang Tuhan. Sama ke tukang suru-suru yang mete tunggu dia pung tuan rumah pulang dari pesta kawin. Kalau bos toki pintu, na dia bisa buka pintu deng capat. Kalau bos datang dapa dia pung orang kerja dong ada batunggu bagitu, tantu dong barontong. Te nanti bos sandiri yang kasi tunju dia pung hati bae sang dong. Dia pake pakian orang kerja, ais pi layani itu orang kerja dong deng makanan enak-enak. Itu orang kerja dong memang barontong. Tagal dong layani bos dengan bae. Biar bos datang jam berapa sa, tengah malam ko, ampir siang ko, dong selalu siap. Andia ko begitu toki pintu, dong langsung buka." Begitulah kotong pung hidup. Tunggu tiap hari Tuhan toki pintu ko tolong. Ma kalau kotong tanganga, tunggu saat terakhir dia toki ko datang jadi hakim. Tuhan berkati kotong semua. Mari kotong sembahyang. Bapa manis di sorga, terima kasih Bapa. Bapa pung sayang besar mau mati. Bapa pung anak datang kas tunju sayang hebat. Sampe kotong foe deng kotong pung urusan, ma Bapa pung anak itu badiri di kotong pung pintu hati ko toki pelan-pelan. Kalau kotong dengar karna barenti dari urusan dunia ini, kotong buka pintu dia masuk. Biar dia masuk ko jadi kotong pung kawan. Biar dia masuk ko jadi kotong pung berkat. Tagal firman ini ajar kotong bilang biar kotong punya segala sesuatu di ini bumi, ma kalau kotong pung iman dan cinta kasih sonde ada, kotong ini orang miskin dan telanjang yang sonde ada pung harga diri di bumi dan di sorga. Terima kasih Bapa, kotong su dengar ini firman, kasih kuat kotong, ko kotong pung iman dan kotong pung cinta kasih jangan padam karna tasibu-ribu di bumi ini. Amin.